गोर लंबाडी। म गोर सेनार नॅशनल प्रेसिडेंट संदेश चौहान। आज आता तेलंगणा स्टेटेर मा संगारेड्डीर मा गोर सेनार ऑफिस ओपन करेसारू म आता आयतो। जना एक घण इम्पॉर्टंट वात ए तेलंगणा गव्हर्नमेंटेन मन केर च केतो, आपण गोर बंजारार, 14 करोड गोर बंजारार जो आराध्य दैवत सद्गुरु सेवालाल महाराज, येनूर जयंती आपण 15th फेब्रुवारीन मनाय। एर सारू आपण सारी तेलंगणा गोर सेना वडीती आपण मेमोरंडम दिने ते की भा 15 फरवरीना ई आपणेना जनरल हॉलिडे म्हणून केन, पण गव्हर्नमेंट आपणे वातेन वतरा व्हॅल्यू न देता जनरल हॉलिडे दिने कोनी, ऑप्शनल हॉलिडे दिने। केन तेलंगणा गव्हर्नमेंटेन गोर सेना वडीती म डिमांड करू छु की ऑप्शनल हॉलिडे हमेन चायनी, हमेन 15 फरवरीना प्रति वर्षेना ई जनरल हॉलिडे रेणो, सारी पब्लिकेन हॉलिडे रेणो कर हमार डिमांड छ। ई डिमांड म गोर सेना वडीती ए तेलंगणा स्टेट गव्हर्नमेंटेन कररो छु की लारा 10-12 दन पहिला आपण लोयेपल्ली तांडार माई, मंचाल मंडलेर माई अन रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्टेर माई आपण 14 कोटी गोरेर जो आराध्य दैवत सद्गुरु सेवालाल महाराजेर मूर्ती वत बसारे माई ती, पण गव्हर्नमेंटे वडीती मूर्ती वतेती हटाय माई। ई जो काई घटना छ, ए घटनार गोर सिकवाडी, गोर सेना वडीती म निषेध करू छु, खंडन करू छु। ई घण बला वात छ। येती हमार 14 कोटी गोर बंजारार धार्मिक भावना दुखागी छ। केन आतेर जो गव्हर्नमेंट छ, ए गव्हर्नमेंटेन म इशारो देरू छु कि जो भी तम किदे छो ए गलत छ। वो जो भी काई मूर्ती छ, वतेर वत बसारन हमार गोरूर तम सॅटिस्फॅक्शन करणो। जर न कर्यो, तो आयवाळे दनेर माई हमार ताकत काई तमेन दखाड़ द्या। आणि ई जो भी काई काँग्रेस सरकार आते छ, ओना पावरे माईती खिचेर भी ताकत हमार रखाड़ा चा। केन ए गव्हर्नमेंटेन मार इशारो छ कि वो जो मूर्तीर काम, वोते हटार काम किदे छ, वो वोतेर वोते बसाणो केन मार गोर सिकवाडी, गोर सेना वडीती डिमांड करे मा आवरी छ। जय सेवालाल। मार नाम जगन छ, मार तांडो गुड़ी तांडो, मार जिल्ला संगारेड्डी। म आज नॅशनल वाइस प्रेसिडेंट काम करू छु। आज स्टेट अन आज ऑफिस, संगारेड्डी जिल्ला मा आज गोर सेना ऑफिस खोले मा आय छ। वो ऑफिसेना आपण संदेश भी आय छ, गोर सेना अध्यक्ष आय छ, ओरे साथ साथ आपण तेलंगाना नायक भी आय छ, आपण जिल्लाती भी आय छ। जना अभी ऑफिस आपण खोले आय छ, जना आपण एवढी आपण गोरमाटी काई अन्याय अत्याचार विये, हमार लगा पुचाये तो हम भी आंग स्टेट लगा पुचाये, वो लाड़ती आपण भी नेक्स्ट लगा पुचाये। वो असं आपण काम करा चा, तम काई कोई चमकेर छे। आज आपण ऑफिस आपण वेगी छ। हम केतानी सेन जय गोर, जय सेवालाल। गोर सेना। गोर सेना। जय गोर, जय सेवालाल। मार नाम छ बादावत रविंद्र नायक। म गोर सेना जनरल सेक्रेटरी कन तेलंगाना मा काम करतो छु। आज संगारेड्डी जिल्ला माई मेदक डिवीजन ऑफिस खोले माई छ गोर सेना। एक गोर सेना ऑफिस माई जो गोरे पर काई तकलीफ हुई तो कोनी, भारत देशम तो कोनी, तेलंगाना ई जिल्ला माई कदी तकलीफ हुई तो ये तो लेटर दे सरीको, ये लेटर ती हम कलेक्टर ऑफिस ते सीएम वरकु जातानी काम वाम करान अपन गोरु न्याय, हक, अधिकार मळा चा। अतरा केतो हुयो सेन जय गोर, जय सेवालाल। सेन जय सेवालाल भिया। सेन जय सेवालाल भिया। मार नाम विसलावत सरदार पवार। म संगारेड्डी कॉन्स्टिट्यूंसी प्रेसिडेंट का काम करू छु। ये आज ऑफिस ओपनिंग इनॉग्रेशनेन आमेले जकोण नेशनल प्रेसिडेंट संदेश भियान अन राष्ट्र नायक रामलू नायक भियान हरदे करते हुए अन ऑफिसेन आज ओपन किदे जेर कारणे सेन संतोषंगा छ भिया। अनुजी संगारेड्डी చుట్టుపక్కల कत्ती भी, काई भी, कुणसी भी प्रॉब्लम वतो भी, हम सेन అందుబాటులో राचा करन केताणी सेन जय सेवालाल भिया।